Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti, ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis? Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokori nouch ei phone number, 671-689-9990, 671-689-9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program Paipen a Apasa. Iwe fokkun pwan kapongen ei fansoun, ika ei kinikinin fansoun ngeni meinisin chon akauseningeni kich iei. Ka pwan tongeni nenneno nge pwan sia pwan siwin mosoen ach ei Paipen a Apasa Live non ei ran ikenai pokiten Uncle Alex we mi semwen. Maverick, ifa usum? O, kinisou ngeni Kot pwe kich mi fokkun pochokun, me mwareiti Kot ren ei manau mi pwan fang ngenikich. Iwe, sipwe chok fori met sia kan fori, akkomwen ach sipwe suki ach chiechi fengen iwe sipwe akkom me iotek. Sia iotek. Kinisou Kot ren ei ran ikenai. Fokkun kinisou non iten Jises. Esap seni am achocho nge seni om umoumoch, iei popun aua pwan tongeni tonong non ei ran ikenai. Aua tingor, tinato Ngunum, Ngun mi Fel, pwisin emweni am program. Non itom Jises, aua fokkun tingor. Amen. Amen. Iwe, sipwe tonong ngeni aewin kapas eis non ach ei Bible Live a Apasa ikenai. Era, ei aewin kapas eis a feito seni Aileen Chai. Era, ewe wokisin a apasa, kopwe tongei chon orum usun pwisin om tongek. Iwe kapas eis era, ion kana chon ori? Okay. Iwe, kinisou chapur ngonuk Sister Evangeline ren ena kapas eis, pwan kinisou chapur ngonuk Sister Aileen Chai ren pwan om ena kapas eis ka pwan ngenikich non ei fansoun. Och chok mettoch upwe kan akkom apasa, akaewin ngenikemi chon pwan fifiti kich ikenai. Ika oua mochen pwan ngenikich ami kapas eis, ami tongeni oupwe comment-itiw won nouch ei video won Facebook, ika oua fen kokkori nouch ei phone number, 671-689 9990, 671-689-9990. Ina nouch ena phone number ka tongeni kopwe kokkorikich iei ren om kapas eis non Paipen, iwe sipwe pwan achocho ngeni ach sipwe pwan, ifa, ponueni. All right, iwe, sipwe ne no ngeni ach ewe aewin kapas eis seni Aileen Chai. Ewe wokisin era kopwe tongei chon orum usun pwisin om tongek. Iwe ewe kapas eis era nge, ion kana chon ori? Very nice question. Mei pwisin pwan wor ponuan me non Paipen. Iwe ponuan ei sipwe kuna me non ewe puken Nuk sopun 10, wokisin 27 ngeni 37. Porausen emon ekkewe souannuk e kapas eis ngeni Jises ika ion kana chon orun. Ren an Jises a ngeni ekkewe ru annuk, kopwe tongei Kot ren unusen nenukom, unusen tufichum me unusen ngunum, iwe kopwe tongei chon orum usun pwisin om tongek. Iwe kose mochen Sister Evangeline, ke tongeni kopwe kan pwan A mak non puken met ewe? Luk. sopun 10, wokisin 27 ngeni 37. 27 ngeni 37. Iwe iei met a apasa. Era, iwe ewe mwan a ponueni, kopwe echeni ewe Samon om Kot ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, ren unusen tufichum me unusen ekiekum. Kopwe pwan echeni chon orum usun pwisin om echenuk. Iwe Jises a ponueni, mi pung pwe minne ka apasa, iei usun minne kopwe fori, iwe kopwe manau. Nge ewe souannuk a mochen pwarano pwe i mi pung, iei minne a ereni Jises, ie chon ori? Iwe Jises a ponueni, a wor emon mwan a feino seni Jerusalem pwe feitiw Jeriko. Nupwen a fetan won ewe an, ekkoch chon sona ra souau o turufi. Ra angei pisekin meinisin, ra awata o nikitano pwe a arap ngeni mano. Iwe a fis pwe emon souasor a fetan won ewe an, nge nupwen a kuna ewe mwan mi feiengau, a rik seni o fetan won ewe an me pek. Pwan ina chok usun ewe mwan seni ewe einangen Lefi. Nupwen a pwereno ewe ie, a pwan kuna ewe mwan, nge a rik seni o fetan won ewe an me pek. Nge emon chon Sameria a pwan fetan won ewe an o a tori ewe neni ewe mwan mi feiengau a kon ie. Iwe nupwen a kuna, a fokkun tongei. Iwe a feito ren, a epiti kinasan kewe ngeni no me wain o finiti ngeni wotai. Mwirin a ekieta ewe mwan won noun ewe man, a wiano ngeni eu imwen wasola o a tutumunu. Sorotan ewe ran a angei ruefou foun moni silfer o ngeni minne an ewe imwen wasola. Iwe a ereni, kopwe tumunu atei, nge nupwen upwe niwinsefaniti ikei, upwe monatiw meinisin minne esap naf won niwinin. Mwirin Jises a eisini ewe souannuk, met ka ekieki, ie nein ekkei unumon mwan a fori fofforun emon chon orun ngeni atewe mi feiengau ren chon sona? Iwe ewe sensen annuk a ponueni, ewe mwan mi eani kirekiroch ngeni. Jises a ereni, kopwe feino o fori usun chok met a fori. Amen. Iwe, nengeni me non ena poraus, Jises e ponuen ngeni ewe souannuk eu tuttunap, porausen ewe re Sameria mi murinno ngeni ewe mi feiengau. Me non ewe poraus, ekkewe ruemon mwan re akkowono, ir masouen non namanam. Emon souasor we emon chon Levi. Chon Levi ir chon angang ngeni pwan ewe wenipin, usun chok pwan ewe souasor. Nge ir me ruemon re feino ra kuna ewe mi feiengau, iwe rese anisi, pwe ra su seni. Iwe a wor emon chon Sameria. Chon Sameria, Jises nupwen an fos ngeni ewe fefin e nom, e iti tunumak konik. Iwe ewe fefin a era nge, i emon chon Sameria, iwe pwata Jises a mochen epwe ka konik ngeni. Nge chon Sus me chon Sameria rese tongeni repwe kukkunou fengen ika ser fengen. Iwe chon Sameria re chok, ach sipwe kapwa give a little background. Chon Sameria esap wesetan ir ekkoch rese sisinei Kot. Ir mi pwan sisinei Kot. Ir re pwan era ir mwirimwirin Jacob. Iwe, the only difference between ekkewe chon Sameria me ekkewe chon Sus, pokiten ekkewe chon Sameria ir mi pwan pin ngeni niosun uluulun. Nge mi wor, ir mi pwan sisinei Kot nge just in a different way, idea ar weweiti Kot usun ekkewe chon Israel. Ekkewe chon Israel rese tongeni pin ngeni nios. That's the difference. Iwe, mei pwan mei chommong sokkofesenir. Mei pwan chommong sokkofesenir nge, going back to the story. Ei re Sameria a feito iwe a kuna ewe mwan mi feiengau. Mei ita me rei ngang upwe era nge ewe Levi epwe anisi ewe mi feiengau. Pokiten mi a sisinei nge o emon souneng ena. Iwe ita pwan me rei nge pwan ewe souasor epwe pwan anisi ewe mi feiengau. Nge a fen sossor pun ekkewe ir mi, ita sipwe era nge ir mi unusen sinei Kot. Iwe rese anisi ewe aramas mi feiengau nge ewe emon re Sameria a feito iwe a kuna ewe mi feiengau iwe a fen anisi. Iwe Jises a kapas eis ngeni ewe souannuk, ion me reom chok ewe i chon orun ewe mi feiengau? Iwe ewe souannuk a ponuweni, ewe a wisen anisi. The point is this. Unusen chon nom orum, ikkena ir chon orum. Aramas ka sisiner, ikkena ir chon orum. Ekkewe mo chon oputen. Aramasom, esap aramasom, meinisin aramas chon orum. Chon orum. Iwe, ikkena ir chon orum sipwe tonger, sipwe tonger aramas meinisin ese pwan nifinifin. Amen. Amen. Fokkun kinisou chapur ren ponuwan ewe kapas eis. A wes, sa tongeni mwitir iei nampa 2, iwe, iei kapas eis nampa 2, seni Chenaro. Era, mei tipis, ai upwe owesi pwii mongo ika nei, an epwe papatais nge resamo monnota? Ach sipwe sen directly wau ponuwan, iwe, ngang upwe apasa nge ewer. Pwata, pun esap mo fan eu sipwe kuna an Jises epwe echiwa emon, owesi emon an epwe tapweto mwirin, ika an epwe mwarei an irapenges tapweno mwirin Jises. Sipwe nennenong non Paipen, sipwe niwiniti wesewesen nepoputan fonufan. Me mwen ach sipwe, ifa, ponuweni ena kapas eis mi och sipwe kan niwiniti ewe puken Genesis. Non ewe puken Genesis sopun 3. Nupwen an Kot a fori nang me fonufan, iwe a pwan isetiw efoch ira nukanapen ewe tanipi. Iwe a ereni Atam me If pun, seni meinisin ekkewe ira, meinisin me foun ira, oupwe tongeni mongo. Nge ewe chok iran sinei mi och me sinei mi ngau, ousap attapa. Pun non ewe ran oupwe kan ngeni ika attapa, ika mongo seni, oupwe mwitir mano. Kose mochen kopwe anisikich won Genesis sopun 3 wokisin 6? Genesis sopun 3 wokisin 6. Iwe, iei met a apasa Genesis sopun 3 wokisin 6, era, nge nupwen ewe fefin a nennengeni ewe ira, a mefi pwe a murinno ne mongo, o a pwapwa aramas ne katon. A pwan auchea ren an efisata tipachem. Iei popun ewe fefin a angei uwan ewe ira o mongo. Mwirin a ngeni punuwan ewe, iwe a pwan mongo. Met ena, ena fefin e fori? A uwei, a nennengeni ewe ira, a sinei pwe a ekieki pwe mi och, a angei, a ochei, iwe a pwan ngeni. A pwan ngeni punuwan ewe pwe pwan mongo. Nge met ewe Kot a ereni ir pwe resap fori? Era resap tongeni repwe mongo ika fen pwan attapa. Okay. Iwe ien met sipwe chechemeni. Non ena fansoun, esa wor tipis, esa wor mano, esa wor semwen, esa wor riaffou, mettoch meinisin mi chok unusoch. Iwe ikkeir pwan ekkewe akkaewin aramas, popunapen aramas meinisin. Kot a ngenir ewe annuk. Ousap kan ngeni ei ira, ousap pwan, ifa, mongo. Ousap attapa, ousap mongo. Pun, non ewe ran oua fori oupwe mwitir mano. Mi wesewesen erenir an ewe annuk pwe resap fori. Nge non ewe ran, nge non eu ran, ewe fefin, If, a tanecheno. Iwe a feito ren ewe ira. Ewe serepenit a ereni, met, pwungun pwe Kot a ereni kemi pwe ousap mongo seni ira meinisin non ei atake? Iwe serepenit, ika If a ereni ewe serepenit nge, apw, Kot a ereni kem nge aipwe fen mongo seni ekkei ira meinisin me nukun chok ena efoch, ei efoch. Pun era non ewe ran aipwe mongo, iwe aipwe fokkun mwitir mano. Iwe Setan a otupu If a ereni, apw, ousap mwitir mano, nge o, mesemi epwe suk, iwe oupwe chok usun Kot. Nengeni, non ei fansoun Setan a chofona ngeni If. Iwe If a fen angei anneasochis ngeni Setan. Ika a fen tupu ngeni Setan. Nge a monukano met saman ewe a fen ani annuk ngeni. Just imagine. Nupwen an If ewe a attamata pwe epwe nifichi ewe apel ika ewe fruit me non ewe Garden of Eden. Mei wor an Kot pochokun me pung an epwe tinatiw emon noun Kot chon nang pun epwe ereni Eve nge stop. Mei wor an nemenem, mei kuna, mei, e? Exactly. Mei kuna. Mei fiffitir non ewe tanipi. Mei tongeni epwe fefeino ewe a ereni Eve nge kouno. Kosap fori. But he didn't. Wow. Ese tongeni. Ese tongeni. A mut ngeni Eve an ewe pungun finata. Amen. Iwe Eve a angei, a mongo. Ina an finata. Ewer, ina an ewe finata. Iwe a pwan ngeni punuan ewe, punuan ewe mi sinei nge iwe ewe ira. Ewe nipwan. Ewer. Kot mi tongeni step down pwan non na atun epwe, Adam. Pwata ka mongo? Kosap mongo, ika kouno, stop. Wow. Nge ese. 1 Son sopun 4, wokisin 8. Era, ion ese sinei tong, ese sinei Kot. Pun Kot mei tong. Amen. Iei wesewesen ennetin uruon manauen Kot. I emon Kot mi tong, iwe ese tongeni epwe chiwa ika riaffou Eve me Adam. Ar repwe anneasochis ngeni. Nge a mut ngenir repwe finata ika ior repwe nuku non manau. Wow. Iwe, sipwe chok pwan chiechi fengen won pwan eni ekkan ru ekiek. Pwarata sopun 2. Pwarata sopun 3 wokisin 20. Pwarata sopun 3 wokisin 20. Iwe, iei met a apasa Pwarata sopun 3 wokisin 20. Era nengeni, uwa nukun asam o fichifich. Are emon epwe rongorong mweniei o suki ewe asam, ipwe tonong ren o mongo ren. Nge i epwe mongo rei. Amen. Amen. Ewe kapas eis era, ese mei tipis ai echiwanei, ika mongei, ar repwe papatais, ika ar repwe fiti Kot. Iwe anongonong won puken Pwarata sopun 3 wokisin 20. Ena sa kuna me ikena ia. Jises e uta peen ewe asam a fichifich. Ifa ena asam? Netipach. Netipach aramas. Met ena Jises e fori? E fichifich. Nge ika pun awewe chok ngang ua ereni pwii we ika ua ereni nei we, er kopwe papatais nesor. Ina usun Jises. Mei wor ai testimony. Ai we ua papatais. Iwe ua mochen nge nei kewe meinisin pun we epwe pwan fitiei. Ai ua no, iwe a kan, Pastor, kese mochen kopwe papataisi nei we, nei we at. Nei we at a chok nennengeni, Pastor ese wor met e apasa. I mi sinei ngang use weweiti pwe ewe pungun finata pwisin an nei we ika epwe er. A chok nennengeni, a nengeniei, a pwan nengeni nei we, a era, fan eu kopwe papatais. Nge esap mo iei fansoun. Amen, amen. Ese apasa met, ese era pwe fansoun ina esap wisom, ese wor. Mwirin 3 ier, nei we a pwisin finata epwe papatais. Ekkeran ina fansoun a ereniei. Ewe, ngang mi chok chechemeni ewe fansoun ke kapas ngeniei. Nge, iwe a asukunaei ewe pungun finata. I chok pwan wata pwe ren ponuan ei kapas eis. Ewer, ewer. Kinisou, kinisou ren om share om na testimony. Iwe, ke kuna? Ena pungun finata. Pwisin an emon me emon. Pwisin an emon me emon. Esap ai, esap ach ekkewe sam me in. Wow. Each individual, sipwe finata, ika sipwe pin ngeni Kot, ika sisap. Niwiniti ewe puken Pwarata, era Jises a uta peen asam o fichifich. Nge era ion a suki ewe asam o etiwanong Jises, iwe i epwe tonong, iwe a mongo ren. Iwe era esap chok mongo ren nge emon ewe epwe pwan fiti Jises me mongo. So check this out. Check this out. Jises a uta peen ewe asam, iwe a fichifich, a wewe ngeni, a kakkak won asamen netipach, ach sipwe etiwa. Ika ewe semirit, ika ewe mwan, ika ewe at, ika ewe nengin, esamo monnota ar repwe etiwa Kraist, sisap owesi. Amen. Ika ese wor mefi ewe fichifich. Ewe fichifich. Sisap owesi. Wow. Mi pwan wor anononun na story. Ewe souimw we a suki ewe asam. A suk kuna ewe asam. But still, ewe souimw mi nit an epwe ereni Jises, tonong. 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 Kich mi tongeni suki asamach, sa era, kapas eis. Fos ngeni emon, okay, you wait. Epungano asam. Nge met ei Paipen a erenikich, emon epwe suki ngeni Jises, epwe pwan etiwanong. Etiwanong. Wow. Go ahead. Usun chok met ke era, ewe chok ren emon souimw, epwe chok suki asaman. Kopwe, met ke mochen? Iwe, epungano. Ika me, ewe aramas tongeni tonong ika pwe ewe souimw ese. O, iwe fokkun tonong. Etiwa, etiwa ewe aramas, amota, mottiw, kopwe in kori kopwe. Ina, usun chok ach. Ewer, ewer, wesesen ina. Ina, ina usun. Tonong, iwe Jises a era epwe mongo ren. Ika emon ewe a monnota epwe suki manauan ngeni Jises, ina atun emon ewe a etiwanong. Wow. Sise tongeni sipwe echimwa. Look, Jises, ika Paipen a apasa nge Jises i tong. Manauen Jises, manauen tong. Ese tongeni epwe echimwa emon, ese tongeni epwe pwan aweiresi emon. Sipwe saingoni nenengeni eu wokisin. 1 Petrus sopwun 5, wokisin 8. 1 Petrus sopwun 5, 5, wokisin 8. Iwe, iei met a apasa, 1 Petrus sopwun 5, wokisin 8. Oupwe amonnakemi o mammasa. Pun Tefin ika ewe Setan chon oputakemi. A fefetan fein usun emon naion mi oruor. Nge a kutta ie epwe oromano. Okay. Au. Mei wor popun me wewen a chok ponueni fengeni ena Pwarata sopwun 3, wokisin 20, me ena 1 Peter sopwun 5, wokisin 8. Sia kan pwan anneani pwe a mwitir ami pwipwi souneng ion mi fitikich ikenai, nge oupwe pwan makketiw nouch kei wokisin non chon taropwe, ika makketiw non noumi kena fon, Iwe oua pwisin mwirin ach ei program, oua pwisin pwan anneani. Pun ina pwata sia iteni ngeni ach ei program nge Paipen a apasa. Paipen a apasa. Wow. Okay. Ewin Petrus sopwun 5 wokisin 8, e kapas usun Setan ika ewe devil. Mei usun emon naion. Era mi oruor, wewen mi pupuchor. Nge mi kukkutta ion epwe oromano. Oromano. Wow. Let's compare ekkena ru wokisin. Pwarata me Petrus, Ewin Petrus. Puken Pwarata, a erenikich nge Jises a uta pen asamom, o fichifich. Nge ion a suki ewe asam o etiwanong, iwe ina epwapw tonong. Ion, whoever is willing. Ena picture me ikena si kuna nge emon mi sufon. Emon ese disrespectful. Yeah, ifa ku respectful. Emon mi wesewesen sinei tong. Emon mi wesewesen nikitu me witiwit. Amen, amen. Nikitu me witiwit. Amen. Mwareiti Kot. Okay. Ina ena sasing si kuna ren Jises non Pwarata sopwun 3. What about Ewin Petrus sopwun 5 wokisin 8? Met ena sasing si kuna? Setan a usun emon naion mi. Naion mi. Echik, oruor. Mochen chok epwe. Ina, kukkutta ion epwe. Ewer. Oromano. Nengeni, era Setan mi usun emon naion mi oruor. Mei pung mi echik. Mi kukkutta ion epwe nieno. Oromano i. Ika emon naion a oromano i. Me mwen an epwe ne mongo, me akkaewin epwe nieno. Ina met Setan e fori. Setan e eriaffou aramas, echiwa aramas, aweiresi netipen aramas, force-ini aramas. Mei pung. Amen. Esap mo fani me non Paipen sipwe kuna nge Jises mi fori ekkena sokkun. So, ien met sipwe pwan ani anukunuk me pwan, ifa we, advice ngeni kich sam me in. Ren ekkewe ika nge mi wor masouen non ach famini. Nouch pwisin ika, mongeach ika, pwich, fefinach. Ika pwe ra mochen, ika a wor ewe kokkon papatais nge rese mochen uta. Fanimoch kosap force-inir. Pun Jises ese tongeni force-ini emon aramas ar repwe tapweno mwirin. Nge Setan, ina an angang Setan, e force people. E force aramas. Nge esap ina usun Kot. Esap ina usun Jises. Iwe, ren ach sipwe niwiniti sefan ponuan ewe kapas eis. Is it a sin, mei eu tipis ach sipwe echiwa nouch, ika mongeach, ika pwich, ar repwe papatais? Ponuan, ewer. Pun esap ina met Jises e mochen, e mochen. E fori. Ese pwan me apalor, koacheki eke pwan mochen ese wor pwe mei iwe a wesewesen kinisou ren aninisin ei kapas eis. Iwe napenon, mettoch meinisin iwe sise tongeni force-inir ach famini pwe a tori ewe fansoun ese pwan wor niwinin. Pwe emon nge epwe pwisin won an. Ina pwata sipwe chok, sipwe anchangei. Ese wor niwinin non ewe fansoun iwe, me Jises e pwisin ngeni pwan emon me emon pwisin an finata ika pwe an io manau esemuch. Ina pwata sise pwan force-ini. Wisach chok iwe, ifa, afanafana ei kapasen Kot. Eme riti richek, kese mochen, ian eka, nge ren ach sipwe, iwe kene ina kopwe ne papatais. Inet kopwe papatais nge Jises a. Jises epwe ne war. Epwe ne war. Kese chora kamang. Ese. Sipwe chok, met ewe ka era, Jises nenien, appiru Jises. Amen, amen. Mwareiti Kot. Amen. Kinisou ren met ekkena kapas er. Ua kapach met och ekiek. Ewe wokisin iwe nesosor, si kapas er won ach ewe live. Iwe si kapas usun an Jises we niwinsefan. Markus sopun 13. Sia wokisin 32 ika met ewe. Era nge ese wor emon e sinei ewe fansoun Jises epwe niwinsefan e. Esap mongo ekkewe chon nang. Esap mongo ewe Nau. Esap mongo ewe Nau. Ewe Sam echok. Met popun ka pwan apasa ei? Pwe faniten mei wor eu fansoun non ewe 1844. Aramas ra ekieki nge Jises epwe ne niwinsefan. Chommong, ion mi wor wour, fonuer, ra wesen amomono. Fangono, pwata? Pun ra era, met namoten ai upwe fonueni ika Jises epwe ne war. Mi wor ekkewe ra wesesen ewini ar kewe imwen bar ngeni imwen fan, imwen iotek. Pwe ra ekieki nge Jises epwe ne war non ewe 1844. Nge ien met ewe a fis. A war ewe ier 1844, Jises ese niwinsefan. Meinisin, ika esap meinisin nge napengeni meinisin ekkewe aramas, manauer ra niwinsefaniti met kewe ir mi fori me nom. Nengeni, ekkewe aramas, e chok chim netiper ar repwe fang ngeni Kraist manauer, pokiten ar nuokusuti ika a niwinsefan nge rese monnota. Epwe pwan ina usun ngeni nouch kei, ika pwich kei, me inach kei. Ika pwe sipwe uwesir, echiwar ikenai, pwe repwe fang manauer ngeni Kraist. Nge esap wesewesen finier, rese monnota ngeni. Iwe ina popun me wewen, repwe feino, feino non ar souneng, repwe pwan niwinsefan. Repwe pwan niwinsefan. Wow. Mei pung. Amen. Amen. Kinisou, mwareiti Kot, Pef, ren ponuan ewe kapas eis. Pwan kinisou chapur ngeni Sister Eileen, Eileen Chan, ren ekkei kapas eis. Iwe, sipwe ne tonong ei ach break non ei fansoun. Sipwe pwan niwinsefaniti kich 1 minich mwirin ach ei break. Kinisou chapur, fifiti kich. Makketiw won ach ei Facebook Live ika mei wor om na kapas eis. Kot a finuketa seni chok nepoputa. Sipwe kinisou ngeni Kot, Semen ach Samon Jises Kraist, pun a efeiochukich non Kraist ren ekkewe feiochun ngun meinisin ra nonnom nang. Kot a efinikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis, pwe sipwe pin o unusoch me mwen mesan. Efisos sopun 1, wokisin 3 ngeni 4. Paipen a aiti ngenikich usun an Kot echenikich pwe a fen finikichita me mwen an fonufan esamo fis. Pwata? Nengeni Efisos sopun 1 wokisin 5, pwe a pwisin affata ngenikich met popun. Era non an chen a fen afinikich, pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren chan Jises Kraist, pun iei usun met a apwapwai netipan. Efisos sopun 1 wokisin 5. Iwe kinisou chapur, pwe sa pwan niwinsefaniti ach ewe program. Chiechiach me non ach ewe program, nouch host non ei fansoun we Brother Maverick Namelo. Iwe ngang, ngang ei chon, itei pwe era met, ngang chon anneani ei co-host. Iwe, ewe kapas eis si kouti won ewe mei tipis an emon epwe echiwa ika uwesi emon an epwe papatais. Iwe met ewe ka anneani nis won, iwe mei tipis. Ika mei ngau, ese pung. Ese pung ewe fofforun echiwa emon. Pokiten an emon me emon pwisin finata. Amen. Iwe, sa tongeni mwet ngeni ei. Ei kapas eis nampa 4 era, Matiu sopun 19 wokisin 6 era, a kapas usun met Kot a apacha fengeni aramas resap eimuni. Nge epwe ifa usun ekkewe ruemon Kot a apacha fengenir ra mu fesen nge ra pwan pupunu sefan me ruemon? Omusano tipis, nukun sipwe anonno fengeni nouch kan list ika mi fen wor met mi missing. En era mei tipis an emon soumas, ika en nampa 3. O, nampa 3 nge esap nampa 4. O, iwe. Nampa 3, omusano tipis, era pwe mei tipis an emon soumas ika fin anisi epwe ausening ngeni konun nukun, konun tong? Konun nukun, e. Kich chon Chuuk we sia era konun namanam ika konun non. Iwe sa pwan era konun nukun. Ewe, kich mi sinei pwe mi wor kon sise tongeni mwanu non fan pwe resap pwan nenia non fan. Iwe sa pwan era nge konun namanam, kinamwe ekkena konun non. Konun nukun, wewen esap konun namanam, esap pwan konun souneng repwe tufichin ausening ngeni, e. Iwe, mei pwan wor ekkana konun namanam. Mei och sipwe pwan weweiti pwe mi wor ekkoch konun tong. E. Awewe chok, non ai we high school ua kan rongorong ewe kon era, thank you, Mama and Papa, for loving me. Ina pwan mi chok kon tong, e. Pwan ewe kon ekkana era, lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on, e. Mi wor ekkei konun tong. Mi wesewesen mei wor. Nge mi pwan wor konun nukun, ian ese kon pwan fich ngeni souneng ar repwe pwan ausening ngeni. Mei och, mei sipwe angei chok ach advice seni Paipen, e. Iwe, ngang upwe pwan tingor ngeni kei pwipwi souneng, ion mi fitikich non ei fansoun, kose mochen pwan angei noum na pen, puk, makkeitiw pwan ekkei wokisin sipwe pwan share fengen nefinach. Esap pokiten ach sipwe esikesiki ika met sia sinei, esap ina. Nge pokiten sipwe chok sipwe kuna me non Paipen, met Paipen a apasa. Pun ese namot met sia apasa. Ese namot. Pun esap ina met aramas repwe manau ren. Ese wor. Ach kapas. Ewer. A namot, aramas repwe rong met Paipen a apasa. Me pwe iei me iterepen ach ei program. Paipen a apasa, nge esap Maverick a apasa. Ina. Esap pwipwi souneng a apasa. Ina. Ika, esap Evangeline a apasa. Pwe Paipen a apasa. Paipen a apasa. Amen, amen. Praise the Lord. Epwe ina usun. Okay. Iwe, nouch ei ewe wokisin sipwe no ngeni. Sipwe no ngeni ewe puken Filipai sopun 4, wokisin 8, iei upwe wisen anneani me ikei. O, iwe. Ngang upwe fen kan tingor ngonuk, Sister Evangeline, kose mochen kopwe fen anisikich won en 1 Samuel. 1 Samuel. Sopun 16, wokisin 23. Six, 16. Wokisin 23. Okay, iwe. Nom ina chok won ena wokisin. Iwe, Filipai sopun 4, wokisin 8, sipwe akkup chiechi fengen won. Nengeni chu met ei wokisin a apasa. Iei met a apasa. Iwe, amuchunon ai kapas, ami pwi kana, oupwe amochunnuku non ami ekiek, ekkei mettoch mi nampa 1 a era mwirinno o amwarar. Mwirinno o amwarar. Mettoch mi ennet, iei oruan, mettoch mi ennet me auchea. Mettoch mi pung, mettoch mi nimoch. Wow. Mettoch aramas ra efich me meniniti. Ei kapas meniniti, kich mi tongeni era sufonuti, ika mettoch mi pin. Ewer. Mettoch mi pin. Mettoch mi ennet, mettoch mi mwirinno, mettoch mi pin, mettoch mi ennet, ika mi pung. Ewe iei met Paipen a era nge sipwe ekkeusening ngeni ika sipwe ekkekieki ika sipwe focus won. In other words, mettoch repwe anisi ach manauen souneng pun epwe mamarino. Mettoch repwe anisi ach manauen souneng an epwe mamarino. Nge mettoch ese anisi ach manauen souneng an esap mamarino, iwe sisap kane ngeni. Mei pung, mei wor ekkoch music, kich souneng sisap pwan ausening ngeni. Pun ese anisi ach manauen souneng an epwe mamarita. Ese pwan fich ngeni kich souneng sipwe poporuk ngeni konun nukun. Pun ese anisi ach manauen souneng. Ika ua kuna, ika Evangeline a kunaei, nge a kunaei nge ua uta non ei bar. Ika ua sap non ei bar, nge emon a angei konun nukun. Nge a kuna ewe soupetek nge a poporuk. Met kopwe ne ekieki ngeni? Amen. Wenechar. Met ipwe ekieki ngeni? Esap wisen chon etipisi aramas nge ipwe era pwe ese apwapwai Kot, esap noun Kot chon angang mi wesewesen, pwe met ko kare ese apwapwai Kot, sipwe mochu met mi namot, met mi ennet, met mi asufon, ika wewen nge ese asufoni Kot. Amen. Ika ese, ewe fofforufori ese pin fan mesen Kot. Ina, that's the point. Kinisou chapur a bring up teni ena point. Mettoch mi reflectini ngeni aramas met sia fori, nge ir mi kuna nge mi osufonu ngau ngeni Kot. Iwe, ina met sisap fori. Ika ra kuna, ra kunaei. Ngang ua safetan won wai we toraku, nge a mong ewe kenun nukun nefon. Met na repwe era? Ua, atenan a kan afanafan, nge met ena a pwan fori. Atenan mi afanafan, nge met ena a pwan fori. Iwe ua, esap pwe souneng ena. Esap pwe souneng ena. Ekkoch kon mi eimwukich seni Kot. Mei pung. Ipwe chok pwan wata ekis, ifa, mei wor ewe sukun nge mei wor ewe fefin ese kan mochen ausening ngeni kon ese nifinifin. Ngang ua kan chok ekieki pwata ese mochen epwe ausening. Ika a wor epwe etiki a kan song. Ousap etiki ena kon, ise mochen ausening. Iwe, ese, ngang mi chok chemeni. Non ai fansoun, ika pwe ua kan wawa wai we toraku ua kan connectini noun we phone, ua kan etiki won, a metek non netipei. Ua kan ereni, ise mochen kopwe etiki ekkana kon won. Iwe ua ekieki sefani ewe fefin. Iwe pokiten ewe fefin ese mochen epwe chuen ausening ngeni och kon ika kapas ese apwapwai Kot. Ina pwata ua, pokiten ua pwan experienceini ewe met ewe. Ewer, mei pung. Ika mo pwe iwe epwe chieta won, ika mo pwe ina mwo ukunene pwe epwe, ngang ua pwan oput. Kesap kutoni kopwe ani om kana kon kopwe etiki won ena ukunene. Pisekin etik meinisin epwe chok pin ngeni Kot nge esap. Amen, amen. Ikean, Ngun mi Fel keana, pwe ika mo ua kuna emon epwe etiki nen organ nge pwe konun chu, konun nukun a pwan kon usun nge a emeteki non netipei. Ewer. Ise, ise pwapwa iti. Ise pwapwa. Amen, amen, amen. Pwe era pwe an Kot, an Kot. An Set, Sisar. Sisar, an Sisar. Sise tongeni sipwe a fengen. Ewer, ewer. Good point, very good point. Kinisou chapur ren pwan aporausa om na testimony. Om na testimony wewen e suki anen ach sipwe tonong non ei wokisin non Paipen. Pwe sipwe sinei pun Setan mi pwan nouni music. Mi pwan nouni music. Jises mi nouni music. Mi wor ekkoch music, kon. Pwe chok ena afanafan rese tongeni repwe usun ekkoch kon ir mi tongeni ngenikich ena afanafan. Ika emon chok uta iwe a afanafan iti wach sise mefi. Nge me non music kich mi mefi me non. Pwe music Kot mi fori nge mi touch with emotion. Ach anen memef. Iwe, Jises mi nouni music. Setan mi pwan nouni music. Let's anneani ewe wokisin, kena ngeni Samuel, Samuel, 1 Samuel sopun 16 wokisin 23. Iei. Era, iwe, iteiten fansoun nupwen ewe ngun mi efeiengau seni Kot a feitiw won Saul, Tafit a angei ewe kitar o a etiki. Mwirin Saul a kinamweno o chikar sefan, nge ewe ngun mi efeiengau a su seni. Ewe ngun mi ngau a su seni King Saul, pwata? Nupwen an Tafit a kenun mwareiti Kot. A etiki ewe music. The music. Wewen mi wor music, ian re atoto ewe Holy Spirit. E ngenikich an netipach epwe sacheta ngeni Kot ika atoto ewe Ngun mi Fen. Nge mi pwan wor music. Mi pwan, Setan mi pwan nounou. Music sia nounou ach sipwe atoto ika pwan wato Ngun mi Fen. Music mi pwan nounou, a ra pwan wato ekkewe ngun mi ngau. Ika sipwe nennengeni ereni, napengeni ewe ereni won fonufan. Nupwen repwe ne pwan fori ar angangen pin ngeni Setan ika pin ngeni nour kewe anu non ar ereni, mi pwan chok wor music non. Music me poporuk. Me pupworuk. Ika iwe esap kitar, ika iwe esap ekkan piano ika met. Nge awewe chok me rech chon Chuuk non ach ereni. Sia chok pupu me episipis me kewe. Me non music mi wor ei mettoch sia ita ngeni beat. Ika ewe rhythm. Non ach ereni chon Chuuk si kan mi napechech. Angerepeku pouch. Mas pisipisiri. Ina ena rhythm me ina ena beat. Nupwen sia fori ena nge kich mi akukui ewe anu ika met ewe pin ngeni ach kewe anu nom. Iwe, napengenikich sise sinei ei. Sise kan usun nge sise catchini. Nge nupwen sia tonong non Paipen, iwe sia weweiti nge, o, mi wor music mi awarato ngunun Kot, mi osuono ewe ngunungau. Iwe nge mi fen pwan wor music aramas kich mi nounou ach sipwe awarawar ewe ngun mi ngau. Me non ewe fonu Africa. Wesewesen chommong, chommong ar ereni. Nupwen repwene fori ar kapin ngeni nour kana anu. Iwe ra wesen fori en music. Aramas ir mi wesen pworuk ngeni nour kan music. Iwe, met kena ir ra awarawar ekkewe nour kewe kot ika nour kewe anu. So, sia chok kapwan apasa ekkei nge sia apasa fan iten sipwe chok ponueni ena kapas eis ika mi tipis an soumas me fin anisi repwe ausening ika pworuk ngeni kewe konun nukun. Iwe, sipwe chok weweiti met popun a chok era nge mi tipis. Pun ika nge ena music ese fori om kopwe mwareiti Kot, nge e fen esenipa om kopwe pwisin nokonuk, ei nge kote. Iwe, ika nge ese anisuk om kopwe apochokkuna om souneng, iwe ngang upwe tungor ekina sonuk. Angei sonuk ena manau. Oturano sonuk. Nge ika mi anisi om manauen souneng, a epwe murinno. Pachengon. Amen. Pachengon. Kose mochen sipwe chok sai ngeni wenen wokisin non Pwarata sopwun 2. Pwarata sopwun 2 wokisin 14. 14. Iwe, iei met a apasa, Pwarata sopwun 2 wokisin 14, iei met a apasa, nge mi wor ekkoch mettoch upwe ponuonuk won. A wor reom ekkoch ra anneasochis ngeni aitien Panam. Atewe mi aiti ngeni Panak usun an epwe emweni ekkewe aramasen Israel ngeni tipis ren an pesengenir pwe repwe mongo foten ununun anumwan, o repwe pwan fori fofforun nisou. Met popun sia anneani puken Pwarata? En mi chechemeni Balaam, ewe prophet, ewe e wawata won ewe donkey? Ewer. Pwata pun Kot a era nge esap anumamau ekkewe chon Israel, nge epwe fen no efeiochur. Okay. Balaam a fen no ren Balak. Balak ewe e ereni nge epwe feito pwe epwe anumamau ekkewe chon Israel. Iwe Balaam a ereni nge use tongeni. Instead, iwe a fen efeiochu ekkewe chon Israel. Balak mei oput met ewe Balaam mi fori. Nge met ewe Balaam a fori, me nukun met ewe Kot a ereni pwe epwe fori, iwe a afanafana Balak met repwe fori pwe repwe otupu ekkewe chon Israel. Paipel a erenikich nge ekkewe fin Moabite, noun Balak kewe aramas, ra pupworuk nge ra pweni ekkewe ekkei. Campfire ika met ewe. Re kan pupworuk ngeni met? Music. Of course there was music involved. Nupwen ekkewe aramasen Israel ra rongorong ewe music, ekkewe mwan me ekkewe fefin, iwe ekkewe mwan ra pwan kuna ekkewe fefin, ekkewe fin Moabite a ra pupworuk. Iwe ina met ewe a esenipa ar repwene tou seni ar ewe camp. Ra fen no ngeni ekkewe chon Moabite. Iwe ra pupunu ngeni ekkewe fin Moabite. Iwe Kot a song. Kot a song. Iwe Moses me chienan kewe ra nonnom nge emon me nein ekkewe chon Israel a wato emon fin Moabite. Iwe use sinei ika Moses ika fen Joshua ika Aaron. And ewe chon Israel ewe a napengeni ika panato ewe fefin non ar ewe camp, nge ra fen no iwe Kot a ereni nge repwe niro. Kapas eis, met ewe a attractini ekkewe chon Israel pwe repwe tupuno ngeni ekkewe chon Moabite? Ewe pupworukun ewe music. Music. Ewe music ra ettiki ewe, ekkewe pupworuk. Ekkewe pupworuk. Sipwe tumunukich souneng. Usun mi wor met ena kukuno. Ewe fefin a kan, kesap, sana, sana, sipwe fiti ena, sipwe chok ete sapw pwe iwa men oput. Ise kan chuen mochen pwe non namotam ina pari pwe ise mochen ausening ekkan kon. Iwe, neno a kan tonong won Facebook we mi, kesapw ettiki ena kon. Hei wa mo mwat iwe. A, chichi pwe chiwete. A, tim, tim, tim. Iwa, ise pwan ekieki. Sipwe esi pwe, iwa men oput ekkei kon. Ise mochen ausening ngeni ekkei kon. Iwe, mwirin chok fitu minit, ise chuen kuna ewe fefin. Iwe a fen kuna nge a pupworuk. A iwe a sati nge a pwisin era pwe iei an Setan angang. Ewe kon a wesewesen tonong non mokurei we, ina pwata ise mo mefi ua uta. A porikon. Mei pung. Upwe chok kapwan atiki nouch ei music pwe mi arapakan sipwene tou nge ifa iwe. Eu kapwan chok last ei ach aninis fengen. Kinisou ren pwan om eratana. Kich chon Chuuk a men watte rech sufon me mennin. Fefin rese tongeni repwe uta mwen mesen monger, pwan ach kusun mongeach kewe fefin. Nge ei mettoch music, mei tongeni epwe atai pwan ach ereni. Atai ereni. Upwe chok kakapas ren me ei, ei kapas eis e anongonong won popun. Nupwen chok ua witness-ini ekkei, ina pwata ua pwisin kapas pwan. Mei wor tettenin fefinei, mei wor tettenin inei. Nge nupwen a tiken music, iwe anongonong won met sou tipachem rere, en beat, en mi pukupung, boom, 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 boom. Iwe ach en nenien tipachem, ach en nenien ekiek. Iwe a hypnotize ren ewe music. Iwe sa tupuno ren ewe music. Iwe sise chiwen pwan ekieki ach sipwe sufonuti mongeach kewe, samach kewe. Nge met sa ekieki ach sipwe ne no enjoy. Ach sipwe ne no pwapwa. Ewe nenien tipachem a rukuno. Iwe ina met Setan e mochen epwe fori. E kan noun ekkena mettoch na epwe bypass-ini ach en nenien finata. Epwe tongeni oruka, apwangapwanga, iwe sa mecheres me fangonong non mettoch mi ngaw. Iei pwan ei danger ren music. Iwe, iei pwan ach, ifa iwe, anukunuk ngenikich souneng. Mei kinisou ngonuk ren om pwarata ewe testimony. Nupwen sa nonnom non ekkei sokkun setting, sikan, ifa neni, mei och sipwe witiruta usun no seni. Pun ika nge sise no fan emwenien ewe Ngun mi Fel non ewe neni, iwe sia no pwan fan emwenien eu sokkun ngun. Ewe ngun mi ngaw. A wisen paniach ki. Iwe ua rongorong nouch ewe music nge a tik, nge ai nuku a mei tori ach fansoun ach sipwe ne pwan no fesen non ach ei Bible study ikenai. Mi chok wor ach kei ua fitu kapas eis. Ewer. Next week. Ika pwe manau me mi tori. Ewer. Sia kan chok pwan mochen sipwe encourage ngenikemi pwipwi souneng. Ei fansoun ua ach fansoun kaeo fengen Paipen. Iwe, ika mi wor om kapas eis non Paipen, mak ngenikich. Pwe sipwe pwan aninis fengen no. Ia, ngang upwe kaeo, en kopwe pwan kaeo. Sipwe kaeo fengen. Sipwe kaeo seni met Paipen era, ina auchean. Nge met sia aneani ach sipwe encourage, ika encourage-inikich pwe sipwe fori, ach sipwe aneani nouch Paipen. Amen. Iwe, iei kopwe fen pwan pacheta en kapas eis minafo. Mei pung pwe sise tongeni ach sipwe awewe ei puken Pwarata. Ka chok pachei ngeni en kapas eis non ei wik. Kinisou, kinisou chapur. Kinisou ngonuk ion nan om na kapas eis. Sipwe pwan chufengen sefan next week, iwe sia ponueni om na kapas eis. Ren mwo iei, ngang upwe ne kan tingor ngonuk Sister Evangeline. Ika kose mochen kopwe pwan asopwakich non ren iotek. Sia iotek. Kinisou Kot ren ei fansoun. Iwe ua kinisou ren om kapas, itom epwe ning. Om Ngun, Ngunum o Ngun mi Fel epwe wisen asukuna am ekiek, aipwe ekiek won ekkewe ponuen ekkewe kapas eis. Seni pwisin om kapas nge esap seni am kapas. Iwe ua tingor, emwenir chon fitikem non ei fansoun, pwan emwenikem non am aipwe no fesen. Tumunukem non itan Jises, iwe ua fokkun kinisou mwareituk. Amen. Amen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa, kinisou chapur ren om fansoun nge